Mānava i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i teie faʻanahoraʻa tā tātou Faʻaʻā to the Top. E tā tātou manihini i teie mahana, ʻoia hoʻi ʻo Merehau Anastas, fānauhia Teagai. ʻIa ora na Merehau. ʻIa ora na Moetai. I roto i teie faʻanahoraʻa tā tātou, te uiraʻa mātāmua, noa atu e ʻo vai rā te manihini, ʻoia hoʻi, e aha tō ʻoe tāʻamuraʻa i teie ʻoire tō tātou nō Faʻaʻā? ʻUa paʻari vau i roto i teie ʻoire nō Faʻaʻā, nō te haʻamata, e te mahana nō te mau motu, nō te mau motu Tuamotu mā. E ʻāfaʻihia mai mātou i te fare haʻapiʻiraʻa, e hia matahiti tōʻu, e 3 matahiti tōʻu. E faʻaea mātou i roto i terā mea roa Tuahu. Parauhia Exotica, mātāmua. I reira paʻi terā taʻata mea tautia reo Rentier e faʻaʻohipa i tāna mau mea tanuraʻa rāʻau. E ʻua haere vau i te fare haʻapiʻiraʻa nō Vaiʻaha. ʻO tō paʻi te mau piahi mātāmua nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Vaiʻaha, ʻaita? Mai te reira riʻi hoʻi, nō te mea haʻapiʻi tamariʻi ʻo tōʻu pāpā i te mea i te fare haʻapiʻiraʻa nō Vaiʻaha. Terā piha vaʻu. E te taeraʻa mai vau i reira, ʻo vai tāʻu mea, ʻaita i mau faʻahou mai, ʻo vai te iʻoa tāʻu mea ʻorometua vahine. Teie nei rā, te reira tau ai, ʻo Tāmara mā te haʻapiʻiraʻa i te mea, te haʻapiʻiraʻa i reira. Tāmara, ʻo Faustine mā, Faustine Tokorani. E ʻua paʻari roa i Faʻaʻā, e haere mai te pipi vau i faʻaruʻe i Faʻaʻā, faʻaruʻe atu roa i Faʻaʻā nō te haere i Farāni i te fare haʻapiʻiraʻa. Teie nei, ʻia parauhia e, ʻua ʻaro hoʻi nei. ʻOia, ʻoia. E aha te huru o te oraraʻa i terā ra tau, e ʻere ʻoe mea paʻari roa, mea paʻari riʻi, mea iāʻu iho. Terā rā, mea taʻa ʻē riʻi paha te huru o te oraraʻa i terā tau e teie tau. ʻEre ānei? Mea taʻa ʻē roa. Te huru o te fenua, te huru o te fenua, mea rahi te tauiraʻa i teie tau. I te mātāmua, tōʻu naʻinaʻiraʻa, e haere paʻi mea nō, e haere mātou te mea te ʻūrū ʻōpaero. Haere paʻi vāhi e tiʻahia ra e te fare ʻoire, teie nei. Ā, e ʻūrū ʻōpaero te... E ʻūrū ʻōpaero, e paʻi taro tō reira. E nā reira mātou i te haere haere. I mua mai te fare haʻapiʻiraʻa o Vaiʻaha, i reira tā mātou tahua mea haʻutiraʻa. E ʻo paʻi vai taha nō mai te moana. E te mau, e ʻo paʻi ā, e nā te pae korogo, ʻaita e patu, e mea huru rahi te ʻūrū rāʻau. E ʻere atu mai teie tau. ʻIa hiʻo na ʻoe i teie mahana paʻi terā mea, terā vāhi i mua mai, terā roa i mua nō mai i Nuʻutānia. Haʻamanaʻo na paʻi ʻoe i terā tau ai. Vāhi mea ruperupe roa, vāhi nehenehe roa. Haʻamanaʻo ʻoe i te tahi, nehenehe paʻi e haere haru i te mea i te paʻapaʻa i reira. Paʻapaʻa, te puhi. E mea nā reira atoʻa te mau feiā mea taiʻa ia haere. E terā atoʻa roa i raro mai, mea i mua mai Tavararo. E purōmu, e purōmu te arataʻi i tahatai, nō te feiā ravaʻai, haere terā roa atoʻa e mea i mua nō mai te scan. Te aroā Bob Dupont i te tau. Te aroā atoʻa te reira nō te feiā taiʻa. E te mau mouʻa, mau taha mouʻa, ʻaita paʻi rahi te fare patuhia. Te reira mau tau ai, e paʻi te moe mātou i te faʻa, haere i te ʻauti, haere i te mea i te vī hoʻi ra. ʻUa rau huru te mau vī, e hoʻi te mau taha mouʻa i mea i Faʻaʻā. E ʻoire mea vī roa Faʻaʻā i te mātāmua. E paʻi varavara riʻi teie mau tau. E aha te huru o tō oraraʻa, o tō ʻutuāfare i terā ra tau, mea ravaʻi maitaʻi te moni, ʻaore rā mea tārani, e fea ʻoutou, tuaʻane, tuahine? ʻIa mātou i haere mai ai i Tahiti nei, ʻo vau, e hia mātou, e maha mātou, tōʻu e piti mea taeaʻe tamāroa, e tōʻu tuahine, tōʻu teina. Faʻaea mātou i tō mātou māmā rūʻau. Tō te mea faʻaea mai mātou nō te haere haʻapiʻiraʻa. Terā tāʻu parau ra i te aroha atu au. E ʻere atu mea ravaʻi te oraraʻa i te mātāmua. Nō te mea fare tārahu tō mātou te reira mea mau tau ai. Nā vai te mea, nā Tuahu hoʻi, nā Pani. Ora mātou i te fare mea, roto i te fare tārahu, e tīaʻi hoʻi ia mātou i te pahī ʻia tae mai, nō te ʻāfaʻi mai i te vehi rata, e te tuhaʻa moni nō te oraraʻa. E vai ra te mahana i te tāmā. Terā rā, e au paʻi ia e tā tātou e manaʻo ra e te ravaʻi ʻore, terā tau ai. Mea rahi rā te autaeaʻeraʻa, e te here, tētahi, tētahi, e mea nohonoho maitaʻi te oraraʻa. Tō terā tō paʻi ia e ora mātou e tō mātou māmā rūʻau. E au paʻi ia, mea tāreini maitaʻi, mea faʻataʻa maitaʻi, te poʻipoʻi, te avatea, te ahiahi, tā ʻoutou mau mea, tā ʻoutou haʻapiʻiraʻa. Te reira tuhaʻa, mea au roa, nō te parau ra o te ravaʻi, ʻoia rā tō mātou oraraʻa e tō mau feiā e pārahi i roto i te reira roa, ʻaita hoʻi tā ʻoutou. Teie nei rā, e tumu ʻuru tō te fare, terā pae mai ʻīʻītā. E paʻi, hānava e, e miti ora. E, te reira hoʻi, te reira hoʻi, ʻaita hoʻi tau i. Mea nā reira hoʻi mātou i tāpae i te ʻuru ʻōpaero, te ʻikitaro. E aha te faʻaroʻo ʻoe i ora i roto i te reira faʻaroʻo? Nā, e tīaʻi mātou i te pāroita nō Saint Joseph. Ā, Tatorita ia. E, Tatorita hoʻi, nō te mea Tatorita hoʻi Paʻumotu, ā. E. E, faʻahepo hoʻi ʻoe i tae mai, ā, nā Paʻumotu, haere hoʻi ʻoe i Saint Joseph, e Iotefa mea, peata hoʻi paʻi te pāroita o te mau Paʻumotu. Mea hiʻo na ʻoe te mea, te aroha, e au paʻi e te mea, mau aroha, ʻoe mea faʻaʻite nei ia Iotefa Peata, mau Paʻumotu na e hō te. E mea rahi te faʻaʻite i te taʻata nō ʻō nei. E, te iho i feiā o te haere mai, mai Tuamotu i te tau e hāmanihia ai te tauraʻa manureva, ʻaore rā te tau nō te CEP. Faʻatiʻaraʻa o te tauraʻa mea manureva, tē vai ra hoʻi ia. Te rahiraʻa rā o tō mau Paʻumotu i mea i haere mai i ʻō nei, e au paʻi nō te haere mai faʻatiʻa i te fare pureraʻa. Ā. E ʻāpeʻe Paʻumotu, e taʻa noa iā ʻoe ia hiʻo na, te vāhi fare pureraʻa Tōria i mea tahito. Fare pureraʻa Tatorita. Mea rahi hoʻi Paʻumotu e vai ra i reira. E au paʻi mai te faʻatiʻaraʻa o te mau mea fare pureraʻa Porotetani. Rahi hoʻi ia te mau feiā nō Rurutu mā. Raromataʻi mā. E hoʻi, ʻāpeʻe hoʻi rātou i tō rātou mea, mau paturaʻa mea fare pureraʻa. E. E, mai tāua i te parau nō te haʻapiʻiraʻa. Te parau nei ʻoe, ʻua faʻaroʻo ʻoe te ʻoire tō tātou, nō te haereraʻa i te fenua Farāni, nō te tau haʻapiʻiraʻa. E aha te tuhaʻa tā ʻoe i māʻiti, e haere ʻoe i Farāni? Te manaʻo rā vau e haere i Farāni, nō te haere mea e tāpapa i tō rā ihi reo. Te reira mau tau, ʻaita i rahi taʻata e mea e haere nei paʻi i niʻa iho i te reira mau ʻēʻa. E, ʻo tītau atu ra vau e haere i niʻa iho i te reira ʻēʻa. Nō reira, ʻua ʻite vau, ʻo Baudin, ʻo Vonick tei haere i niʻa iho i te reira mea māʻimiraʻa, ʻo Turo, ʻo vai nei te, e tōna. Jean-Marius. ʻAita rā i rahi roa. E aha te tumu, teie hoʻi oraraʻa tō tātou. E parau Paʻumotu nō ʻoe i te fare. Haʻapiʻi ʻoe i te parau Farāni, i te fare haʻapiʻiraʻa. E te taeraʻa mai te ʻū māmā i ʻō nei. E ʻo te reira paʻi, ʻaita ʻo māmā i te parau Farāni. Teie nei, nā mātou e arataʻi ana i te mau pū raveraʻa ʻohipa a te hau. E, ʻere roa atu mea ʻōhie paʻi. E reira paʻi ʻoe e ū ai, te reo tīpeʻe. ʻIa haere ʻoe i te haʻapiʻiraʻa, tō manaʻo ra. ʻAita ʻoe e mea e mea, mea. Te haʻapiʻi i te reo Farāni, nō te mea, e reo nehenehe roa, e moihaʻa. E faʻatuea ʻoe iāna e tō ʻoe iho reo ā. Te ūraʻa rā vau i te mea, i te reo Farāni, i te mau pū raveraʻa ʻohipa a te hau, te fare haʻavā hoʻi ra. Ā, mea e riʻi mai nei. Teie i huru tō tātou, paʻi ā, e paʻi ā, e tō tātou mau taʻata e rave nei paʻi te ʻohipa i te reira mau pū, ʻaita paʻi e tauturu mai. Faʻahua mai hoʻi, ʻaita paʻi taʻa nei, e aha tā ʻoe e parau atu ra. Teie nei mea ʻāpī roa paʻi vau, e paʻi ā, ʻaita vau e taʻa nei. ʻA tahi. ʻA piti, hiʻo paʻi tō mātou oraraʻa, e te mau parau paʻi e faʻatiʻahia mai nei iāʻu. E au paʻi nō te tūʻati ʻore paʻi o te mau parau. Mea nā reira e tupu ai te manaʻo. E hoa ra. Haere roa hoʻi tō pāpā, e taʻata mea, e haere mai paʻi mau taʻata mea, nā e parau na, haʻapaʻo nei paʻi mau ʻāʻamu tahito. E. Mea Kenete, mea Danielsson. Pinepine rātou e haere mai hoʻi tō pāpā i te fare. Haere mai aniani. E, haere mai aniani, nō te mau ʻohipa i tupu nei, Tuamotu, te mau ʻōfaʻi. E, mea rahi tā, te mau parau tātou pāpā i haʻaputu, e hiʻo paʻi ʻoia ānei, tē rave nei paʻi nā muri iā rātou, paʻi te mau ʻohipa rave ra ua. Nō terā fenua, terā fenua, terā fenua. Tāraʻi au, a. Manaʻo anaʻe vau, e haere vau e ʻihi reo. Nō te mau reo rau o Oteania. Teie nei rā, ʻoia terā parau, e ʻata paʻi te taʻata. Terā mau tau ai paʻi. Ha, e haere ʻoe e aha, haere ʻoe e aha paʻi i tō ʻoe reo i te vāhi ʻē. E paʻi. Terā paʻi te uiraʻa maere paʻi ia. E, tē parau nei ʻoe, te pāpā nō te Tuamotu mai, taʻata ʻite i te mau ʻāʻai tahito ānei. ʻIa au i te fenua nō te Tuamotu, e tātaʻi mai ʻoe mai te peu ē ʻua hape. Tē vai ra e hitu, e hitu nō area i te Tuamotu, mea ʻē riʻi te Mihiroa, mea ʻē riʻi te hatu, te hatu. Mea hia mai ʻoutou? Roto i tā tuhaʻaraʻa a, vai te ia Kutirau, mea Stimson paʻi tōna iʻoa mea metua. Roto i tā tuhaʻaraʻa a Stimson, te nā ʻō ra ʻōna, e hitu tuhaʻa tē vai ra roto i te area o te Tuamotu. Hitu tuhaʻa, hitu tuhaʻa reo. Te tōna manaʻo ra. Teie nei rā hoʻi, e au paʻi ia iāʻu, e hitu tuhaʻa reo, e hitu tuhaʻa ngāti. E hitu pupu taʻata, a? E taʻa ʻē riʻi, a? E au paʻi ia, tē vai ra te Mihiroa, tē vai ra te Vāhitū, te Tapuhoe, te Marangai, te Reao, e te hopeʻa. Marangai. Marangai, te mau pae, parau paʻi mātou te mau pae niʻa. E au paʻi ia ʻo Hitiʻa. I Toʻa, e parau rā mātou, niʻa. Nō te pupu niʻa mātou, nō Tapuhoe Toʻa, e nō Vāhitū Toʻa. Teie nei, hiʻo anaʻe vau i niʻa iho paʻi i tōʻu faʻataʻaraʻa, e au paʻi e tāʻamuraʻa tōʻu e terā e hitu pupu. Nā hea atu ra paʻi ʻoe i te faʻataʻa i tōʻu parau? E paʻi. E paʻumotu hoʻi ia. E paʻumotu hoʻi ia. Teie nei rā. Mea tāʻamu vau i niʻa iho i terā e hitu mea pupu, e rave anaʻe tōʻu mau tāʻamuraʻa nā niʻa iho hoʻi i terā mau pupu, e au paʻi e haere vau i Makemo ra, Tapuhoe ra, e tāʻamu ia iāʻu i niʻa iho ia mea, ia Tuhaʻa Pae. Nō te mea, nō Rapa ia tō mātou mau mea, nō Rapa, nō Raivavae tō mātou mau tupuna. E au paʻi ia e, mea au tā tuhaʻaraʻa i niʻa iho i te mea i te ʻapi. I roto rā i tō ʻoe oraraʻa, ʻaita roa atu e tuea ra. E, tō tātou hoʻi tupuna, tō rātou huru, e tere haere noa rātou e te moana, e fārerei atu, e tupu te au, e atu, e atu, a? E, te mau uiraʻa e hiti mai ia roto i te reira mau mea māʻimiraʻa, teie nei rā, ʻaita ʻoe e nehenehe e vahavaha roa i te ʻohipa i ravehia e te taʻata. Nō te mea, māuruuru atoʻa ia mea Stimson i te raveraʻa i tāna tuhaʻa ʻohipa. Nō te mea, ʻua ravehia ia ʻohipa. ʻUa haʻi mai ʻōna i tāna i ʻite, tāna i faʻaroʻo. E, nā tātou hoʻi paʻi ia e ʻimi atoʻa i te rāveʻa, nō te mea, ritiriti mai tā tātou mau parau. E, nō te mea e paʻumotu ʻoe, e faʻahiti atu vau, e ʻua rave atoʻa ʻoe i te ʻohipa, rave rahi matahiti, i roto i teie pū tahito tō tātou, ʻoia hoʻi te GIE Perle de Tahiti. E aha tā ʻoe ʻohipa i reira, e mea nāfea ʻoe te ora i roto i teie tuhaʻa ʻohipa? Nā te ora, i ora atu i te faʻatianiraʻa mea o te poe. Nā te ʻutoʻoroʻa i reo. E, nō te mea te poe, e Tuamotu ʻōna i faʻaʻapuhia ai. E, i terā tau ai, te haereraʻa mai o taʻata faʻatere paʻi i te mea GIE Perle, Martin Coeroli, te reira tau ai, ʻōna atoʻa, nā Tuamotu mai ʻōna. E paʻi ʻo te reira tāna mea tau mea haʻapiʻiraʻa, te haereraʻa mai ʻōna, e hiti ia ʻōna. ʻA paʻi atoʻa nā Tuamotu. Teie nei ʻua ui mai nei ʻōna. Tē ʻimi nei vau te mau ʻāʻai tahito, tumu parau o te poe. ʻUa ʻimi, ʻua ʻimi. ʻAita hōʻē ʻāʻai paʻi roa mai iā rātou. Mea nā reira ʻōna i tiʻi mai iāʻu, nā ʻō mai i niʻa i te mea haere mai ʻoe. Nō te mea, e haere tātou e tā tātou poe nā te ara, e ui mai tō te ara, e auraʻa ānei tō tā ʻoutou poe. E te rātou e hoʻo noa ra hōʻē ʻōfaʻi, a te hoʻo ra rātou te ʻāʻai o te poe, e? E, te reira nō te mea i ʻō nei ʻoe i te mea i te poe o te fenua Tinitō, parau mai rātou te mea, e paʻi dragon, a perle du dragon, te mata o terā paʻi ʻanimara, e haere nei ʻoe i te vāhi ʻē, mea ʻē hoʻi te mea te ʻāʻamu o terā mea o te poe, o te marama nei. Tae rā mai tā tātou, ʻaita paʻi tōna e ʻāʻamu. Tei niʻa noa tātou i te parau o te poe rava. ʻAita atu ai rā tōna e auraʻa parau. E paʻi i te reira tau, haʻameʻumeʻu rā e te patu rā hōʻē ʻaʻamu, faʻatupu roa paʻi iāna ei māʻa nā te mau veʻa i te ara. E ia haru mai paʻi, e paʻi, ia hoʻo ʻoe hōʻē poe, e ʻere taoʻa noa tei tā ʻoe mea e hoʻo nei, te hoʻo ra ʻoe hōʻē auraʻa, hōʻē ʻaʻamu, hōʻē oraraʻa, hōʻē ao tāʻatoʻa. Te reira te ʻohipa tā ʻoe i rave i E aha ia te mau ʻāʻai i te pae nō te poe tā ʻoutou i ʻite, tā ʻoutou i hōroʻahia i te mau, te feiā paʻari ānei nō te Tuamotu? Te ʻaʻamu mātāmua tā mātou i rave mai, e paʻi ia e faʻatupu atu ai te manaʻo o te mau Puritāne, te mau feiā faʻaʻapu. ʻAita paʻi rātou hinaʻaro i faʻaruʻe te raiʻo o Tahiti. Teie nei te ʻaʻamu nō Tuamotu. E paʻi, e paʻi. Rave mai te ʻaʻamu o Tuamotu. Rave, e paʻi ia e tuʻu mai iāna i Bora Bora. E ʻaʻamu hāmani. Hāmani, mai te haʻamataraʻa e haere roa i te hopeʻa. Hāmani roa iāna, e paʻi ia e mea nā reira i te ʻaʻamu i terā, rave rā mātou i terā parau, te roimata o ʻOro. Nō te mea te roimata o ʻOro, te ʻaʻamu te reira, e ʻaʻamu nō Makemo. ʻO ʻOro tei haere mea i a vāhua i vahine, e mea i vahine nāna. E horo paha terā vahine, manaʻo nei ʻōna e taʻata rūʻau te haere mai nei. Horo atu ʻōna te tahi atu motu nō te tāpuni. E tiʻi mai nei hoʻi rā hoʻi terā taʻata iāna. Teie nei rā, haere rā mai ʻōna. Tiʻi rā mai terā taʻata iāna, parauhia mai nei iāna e taʻata purotu roa. Rave atu ra ʻōna e piti poe, taʻamu atu ra ʻōna i niʻa iho i tōna pāreu. Nō te ʻau, mai te motu, haere roa i niʻa iho i te mea i te fenua. E piti rā poe, tei piʻihia atu roimata o ʻOro, ʻua topa i roto i te mea, i te moana. Rave atu ra mātou i te reira ʻaʻamu, faʻaʻī mai Bora Bora. E tuʻu mai nei nō ʻOro rāua Vairaumati, Vairaumati. Ā. E terā te ʻaʻamu tā ʻoutou i ʻāfaʻi atu nō te mau veʻa, nō te ao nei, Te reira. Te reira. Ā. E aha te mau roaraʻa ʻoe i te raveraʻa i te ʻohipa i roto i te reira pū? Roto i te reira pū, ʻua 13 matahiti ʻoe i te raveraʻa i te ʻohipa nō te faʻatianiraʻa poe. Mea nā mua e hou ʻoe haere i Farāni, rave i te ʻohipa e toru matahiti i te mea i te fare faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa tahito nō Punaʻauia. Ā, te mea fare manaha. Te reira. Mea nā reira ʻoe i te fārereiraʻa ia Monique Baudin. Mea, e mahana haere mai nei ʻōna, nō te haere hiʻohiʻo o te mau tahi ʻā, te mau tura māʻa i te fare. E tae ra hoʻi te taime, poroporoʻi māua nō te, te Iehova ra hoʻi. Te mau parau paʻi tāpirihia paʻi i raro aʻe i te mau hōhoʻa, ʻaore rā i raro aʻe i te mau taoʻa. Mea rahi te ʻohipa hape. ʻEiaha e hape. E paʻi mea nā reira, e haere atu, haere noa paʻi mā, ia māua e haere ai, ʻa hiʻo ai, ā, i ʻō. ʻUa paʻi ʻo teie nei rā, e ʻere paʻi iā tātou te mana. ʻAita paʻi tō ʻoe mana nō te taui. ʻUa parauhia mai mai terā rā, nō te mea tāpura tā rātou. ʻĀpeʻe hoʻi ʻoe i tāpura. Yeah. E faʻanahoraʻa ʻohipa. Mea nā reira tō māua poropororaʻa, nā ʻō mai nei, e haere ʻoe i Farāni, e tauturu iā ʻoe, haere ʻoe tāpaʻo atu i ʻoe i te mea e, tauturu i tō rā mea. Teie pū Inalco e vai ra i Pari, e? Te reira pū Inalco e vai ra i Pari. E aha te huru o te haʻapiʻiraʻa i roto i te reira pū? ʻUa ʻoiʻoi ānei ʻoe i te ʻapo mai te huru o te haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā ʻua tāfifiri ʻoe i te haʻamataraʻa? Tāfifiri i te mea i te haʻamataraʻa, parau mau hoʻi. Nō te mea e fare haʻapiʻiraʻa mea huru ʻē roa. Huru ʻē roa. Nā hea mea ia parau nā, mai te hia paʻi tātou e parau nei, paʻi te mau manaʻo paʻi o teie tau. E fare haʻapiʻiraʻa terā tei faʻatiʻahia nō te haʻapiʻi te mau rave ʻohipa te hau. E haere nei atu i te mau fenua e hiʻo rāʻau. Ia rātou e nehenehe e māramarama e te huru o te fenua tā rātou e haere ra. Mau taʻata tā rātou e fārerei. Mau fenua ʻaore, e hiʻo rāʻau, ʻaore rā mau fenua ʻē. ʻEiaha paʻi ʻoe ia tere noa mai terā noa, haere atu ai, ia tau atu ai, ʻaita ʻoe i ʻite e hia te vāhi tā ʻoe e haere ra. Terā ia fare haʻapiʻiraʻa, e terā ia fare haʻapiʻiraʻa, nā te faʻatere hau, nā te pae faʻatere hoʻi ia o te mea, o te fare haʻapiʻiraʻa, faʻatere hau nui o te fare haʻapiʻiraʻa e haʻapaʻo nei i Farāni, terā rā mea tāʻamu atoʻa ʻōna i niʻa i te mea, te piha o te faʻatere hau nui. Nō reira, hiʻoraʻa tā ʻoe i roto nā, mea nā hea e parau nā te mau mea diplomate. E haere paʻi roto nā rātou nā reira, te huru paʻi o te fenua tā rātou e haere. Taʻata e haere i te fenua Tinitō ra, nā terā atoʻa fare haʻapiʻiraʻa ʻōna nō te mea faʻaravaʻi i tōna ʻite i niʻa i te fenua Tinitō. E rave rahi e mau tuhaʻa i roto i teie fare haʻapiʻiraʻa, mai te peu ina, haere ʻoe i te pae ʻĀtia, ʻaore i te pae ʻĀfirika, te pae Oteania, mea ʻē hoʻi te haʻapiʻiraʻa, nā ʻoe hoʻi e māʻiti e aha te tuhaʻa tā ʻoe hinaʻaro e tuatāpapa. Terā, i roto paʻi mātou i te piha o Oteania, piha ʻē hoʻi tō mea, tō ʻĀtia, piha ʻē hoʻi tō ʻoʻa, tō hitiʻa, mea nā reira paʻi tātou ʻāhia te ao nei. E haere ʻoe i te vāhi tā ʻoe i mea i te tau e, ia ʻai ʻoe i te mea, i te ʻite. Terā rā, noa atu te tuhaʻa tā ʻoe e māʻiti, te vai ra paha, nā ʻoe e faʻaʻite mai, te tahi mau mauihaʻa, te tahi mau haʻapiʻiraʻa e nehenehe tā ʻoe e faʻaʻohipa, noa atu e aha te tuhaʻa, ā? Te huru paha o te tuatāpaparaʻa, te oraraʻa o te mau taʻata, te huru tā ʻoe e hiʻoraʻa, te huru tā ʻoe, te mau ʻapi tā ʻoe e haere e taiʻo, nā hea ʻoe, ā? Mai terā hoʻi ra, mai terā ra pauroa, nō te mea te vāhi tāʻu paʻi e hiʻo ra te vāhi ʻāpī paʻi o terā huru fare haʻapiʻiraʻa, e o terā haʻapiʻiraʻa, e hiʻo ai ʻoe i te oraraʻa o Oteania, ʻoia paʻi te mau pupu taʻata e ora nei roto ia Oteania, tō tātou mau mea taeaʻe Kanaka ānei, tō Micronesia ānei, ʻaore rā tō te fenua Tinitō. I muri iho ra, ʻoia paʻi haʻapiʻiraʻa atoʻa tā rātou e mea faʻaʻohipa ra i niʻa iho i te pāpaʻi, te mau parau pāpaʻi, e mea nā hea ʻoe ia tuatāpapa ia rātou. Tuatāpapa ia rātou i roto i tō rātou tau. E mā te hiʻo maitaʻi, nō hea mai te taʻata i pāpaʻi. E aha te tumu o te pāpaʻi? E aha te feruriraʻa o te taʻata pāpaʻi? E au paʻi mai te huru e, ʻeiaha paʻi e ʻāpeʻe noa mai terā noa. ʻAore parau, nehenehe hōʻē parau paʻi ia e, e parau paʻari ānei, e parau mau ānei. E tae hōʻē taime, ʻaita tōna e auraʻa faʻahou. Mai te mau e tuʻu ʻoe iāna i niʻa iho te tahi atu ā tumu parau. E au paʻi nā ʻoe e haʻapiʻihia mai, mea nā hea ʻoe ia mea, ia faʻaʻohipa i te parau, e ia feruri i te parau. Terā rā tuhaʻa, tuhaʻa rahi roa, tuhaʻa faufaʻa roa. Ia tāpiri mai tātou, tāua i tō tātou pae, te rahiraʻa o te mau puta o tei pāpaʻihia i te oraraʻa i te tau tahito, nā te papaʻā i pāpaʻi, e mai tā ʻoe e parau mai ra, i terā ra tau, mea ʻē te hiʻoraʻa, mea ʻē te mau ʻohipa e manaʻohia e ʻā mea ʻino, ʻaore rā mea maitaʻi, e tē vai ra atoʻa te parau nō te faʻaroʻo, nō te mea te rahiraʻa o rātou e feiā faʻaroʻo, o rātou o tei pāpaʻi te tahi mau puta. E haʻapiʻihia ia ʻoutou nā hea e tītiʻa, nā hea e, ʻaore rā, nā hea e tātaʻi paha te huru o te tātararaʻa o te mau pāpaʻiraʻa. E, parau tiʻa roa, parau tiʻa roa. Haʻapiʻihia mātou ia tītiʻa. E paʻi, ʻua rave rahi mau ʻohipa tā ʻoe e nehenehe e rave i niʻa i terā mau parau. Hōʻē noa rā ʻohipa i hīmoʻohia. E paʻi ïa e, ʻaita tō ʻoe e tiʻaraʻa nō te haʻavā. E paʻi ïa, e māramarama maitaʻi te reira paʻi tuhaʻa, ʻaita ʻoe e nehenehe e parau, e taʻata ʻino ʻo mea, e taʻata maitaʻi ʻo mea. Mai teie mau mea, mitinare i tae mai paʻi ïa, pāpaʻi rātou. Pāpaʻi ʻo rātou i tā rātou ʻite, e te iau tō rātou hīroʻa, tō rātou manaʻo. E te fā tā rātou e tītau nei. E paʻi ʻaita te pāpaʻi haere mai nō te fautuʻa, nā ʻoe e hiʻo, hinaʻaro ānei ʻoe i te pāpaʻi, e hiʻo ʻoe, e aha tāna e ʻāfaʻi mai nā ʻoe. E ʻeiaha roa atu rā e fautuʻa, nō te tītiʻa. Tē nā ʻō ra paʻi terā mau mea ʻorometua tō mātou e, e ʻere nō te mea nō roto mai ʻoutou i terā pupu taʻata, nō rātou teie pāpaʻi. ʻAita tō ʻoutou e mana nō te pātoʻi. Te pātoʻiraʻa, e ʻere haʻavāraʻa, e tātaʻiraʻa parau. Te reira atoʻa mau tuhaʻa mea, ʻohipa mea ravaʻi atoʻa. Teie nei rā i terā ra tau, ia ʻoe haere i te haʻapiʻiraʻa i ʻō, tē paʻapaʻa atoʻa ra paʻi ïa te mea i Taratoni. Mau ʻāueueraʻa paʻi. Taʻati vau mai ʻō. Mea rahi tō mātou mau mea, mau hoa mea Kanak. I roto i te haʻapiʻiraʻa. I roto i te fare haʻapiʻiraʻa, ihoā paʻi te mea, i te piha mea Oteania. Terā Havaiʻi tuhaʻa mea Kanaki. Teie nei rā, e paʻi haere ʻā te reira mau haʻapiʻiraʻa i mua. Haere roa atu te manaʻo o te taʻata i te mea i te ʻārepurepu. E. Mea ʻārearea roa. Nō te mea, ʻa tae ra paʻi mātou ʻa faʻaruru ai i te ʻāʻamu o te nā e parau, te haereraʻa mai paʻi te hau mea, te hau tāmarū i ʻū nei paʻi ïa. Roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita hia te reira mau parau. Haere i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻaita ʻoe e faʻaroʻo nei ïa. E paʻi tae ʻoe i roto i te fare haʻapiʻiraʻa Mitera, i ō rātou iho, tē haʻapiʻi mai nei rātou, e aha te mau tumu. Mea nāfea. E paʻi, rātou e haere, mea haere mai, e haru i tō ʻoe fenua. E paʻi, tē haʻamau mai nei rātou, ʻaita ʻoe, ʻua haere mai mātou i ō ʻoutou, haru mai mātou i te fare. Mai te reira paʻi, e haere mai, e hara ʻōʻō. ʻAita, e faʻaʻite mai hoʻi te ʻāʻai o te ao nei, e te feiā ʻōrurehau, i roto i te mau fenua o tei haruhia, te feiā hoʻi e haere i te haʻapiʻiraʻa, ʻua haʻapiʻihia rātou te ʻohipa a te pāpaʻi, te huru o te oraraʻa, ʻo rātou hoʻi te riro mai e ʻōrurehau. E haere roa. Te haʻamanaʻo noa ra paʻi vau e terā mau hoa mea Kanak, e parau tahi nei e hoa paʻi ïa, e i muri iho, e paʻi ïa, e tiʻaraʻa atoʻa rātou i teie nei, mau taʻata mea māramarama, mau taʻata ʻōrurehau ra. E, i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tītau manihini ʻoe i te fare ʻoire nō te hōʻē faʻanahoraʻa tā tātou iho, ʻoia hoʻi faʻaferuri. E aha te tumu parau tā ʻoe i vauvau mai i mua i te feiā i tae mai? Te tumu parau, te hōʻē auraʻa, hōʻē hōhoʻa, hiʻoraʻa, i te huru o te oraraʻa i te mātāmua, nā mua aʻe paʻi te mau pīpīria i tae mai ai. E te tau atoʻa hoʻi o te pīpīria i tae mai ai. Te ūraʻa paʻi nā hīroʻa e piti. Teie nei rā hoʻi, e paʻi nō te arataʻi te reira mea faʻanahoraʻa. ʻUa feruri paʻi ʻo hōʻē uiraʻa paʻi tātou, tā hōʻē hoa tōʻu i mea i tuʻu mai, hōʻē mahana, nā ʻō mai nei, mea nāhea hoʻi tō tātou huiraʻatira. Te huri tuaraʻa paʻi. Tōna iho ʻāʻamu, tōna iho parau, tōna faʻaroʻo. E mea, e paʻi ïa, e paʻi nō teie rave iho iāna, ʻua tūraʻihia ʻōna. ʻAore rā, mea haere noa ʻōna i Mitera noa. Faʻahepohia nei, ʻaore rā, mea haere noa i Mitera. Nō te vitiviti paʻi o te huriraʻa. Teie feruri atu ra vau. Parau tiʻa roa. Hiʻo na rā ʻoe i te ʻāʻamu paʻi mai te pāpaʻihia i te mau feiā pāpaʻi nei ihoā. E paʻi tā rātou pāhonoraʻa, e paʻi nō te haʻiriʻiri o te huru o te oraraʻa i te mātāmua. Te ʻohipa, te parau i te mariʻi, teie mau mea. Faʻataro i te iʻoa, ʻoe, e tō tātou oraraʻa, mai tō te ʻanimara paʻi, ʻaita ʻo vai ʻātea roa atu ā. E. Feiā ʻētene. Feiā ʻētene, e. ʻAmutu te tahi, te tahi, tamaʻi nō te ʻohipa. E ʻere roa atu. Roto i tō feruriraʻa, e ʻere roa atu mai terā, e i ō tātou, ia mea e, ʻaita ʻoe faʻaʻore nei hōʻē ʻohipa, roto i tō tātou oraraʻa, roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, roto i te haʻapiʻiraʻa, e tuʻu ʻoe hōʻē ʻohipa i te hiti, te hiti. Hōʻē ʻahu, ʻo tahito, tuʻu, te hiti. E ʻohipa mea, e auraʻa tōna, e tuʻu ʻoe i te hiti. Teie nei, roto i tāʻu hiʻoraʻa, e paʻi ïa, te taeraʻa mai te pāpaʻi. E ʻere te Atua nā ʻō te tae mai. E, mea nā roto mai ʻōna te hōʻē puta, ā? E, taeraʻa mai te Atua, te hōʻē puta. E aha tāna i ʻāfaʻi mai te pāpaʻi. E aroha ʻoe i feruri nā hōʻē taʻata mea Pōmare. Nō te mea, nō te haere iho i te marae, nō hōʻē mea paʻi Atua. 50 mea tahuʻa. Nō te tāmau. Te pure mātāmua, te piti o te pure, te toru o te pure. E te mau faʻanahoraʻa atoʻa. 50. Te pāpaʻi, hōʻē nō puta. Hōʻē nō puta. E au hoʻi ia mai teie tau, taeraʻa mai te roro uira i ʻō nei. Mai te reira paʻi tōna faito, te auraʻa paʻi taeraʻa mai te Atua i roto i te mea i teie ʻohipa pāpaʻi nei, e auraʻa rahi tōna e faufaʻa rahi. E ʻere ʻo te taʻata nā ʻō, e mauhaʻa ʻāpī. Te reira paʻi te tumu parau. Teie nei te ora hoʻi nō te haʻapāpū, e aha te taʻata i taui ai. Tō paʻi tā tātou peu, ā. Terā paʻi tāʻu faʻatiʻaraʻa, e au paʻi ia, e, te huru o te taʻo. Te taʻo tumu, ā, te parau, nā hea ʻoe i hāmani ai te parau. E au paʻi ia parau mau. Parau mau, te parau tā ʻoe i ʻiriti mai, mai te hiti mai. ʻA mau atu ai. Nō te mea roto i te oraraʻa, e au paʻi roto i teie nei ao, te vai ra te aʻa, te aʻa, e au i te raini, e te vai ra te mau. Hōʻē ia vāhi. Rave mai ʻoe i terā parau, tāmau ʻoe iāna. Te auraʻa, faʻatupu ʻoe iāna e tū iā ʻoe, ʻamu ʻoe iāna. Tāmau ʻoe i terā parau, ʻia oti faʻatupu atu ai iāna, e i tumu mai ʻōna. Tāʻu e hinaʻaro e parau, parau mau ai tātou i te pāpaʻi. Terā rā ʻohipa parau, e faʻatupuraʻa parau, ʻua ʻite tātou nāhea i rave. E te reira, ʻohipa tumu te reira, te mau mea pupu taʻata o teie mau pae mea fenua. Mai te haere ʻoe i Tuamotu, haere ʻoe i mea i Rarotoʻa, Raromataʻi, i Tahiti nei. I ʻō i tā rātou mau ʻaʻamu. Iho nō hōʻē nō tumu parau, e ʻō, pae ʻaʻamu taʻa ʻē. Hōʻē ā tumu parau. Hōʻē ā tumu parau. Pae ʻaʻamu tumu mea taʻa ʻē, nā ʻō mai ra te reo o te popaʻā, ā, i ʻō ʻua moʻohi ia rātou, te tahi ʻāfaraʻa. Ā, i ʻō, ʻaita i teie mea nāhea rātou i mea i, ʻua pupuru roa ia tā rātou, ʻua rahi roa ia mea ʻāmaʻa o teie tumu parau. E, ia uru parau rā. ʻIa oti haere ʻoe i te vāhi ʻē, vāhi mā, hōʻē atoʻa faʻanahoraʻa, haere mai ʻoe mai terā motu, tae i terā motu. Te auraʻa, nā rātou iho i rave terā tumu parau, hinaʻaro mātou, mea, faʻananea roa atu tōna mea, tōna parau. Nō te mea, e tumu mātou hinaʻaro i terā parau. E tarai mātou iāna, mai tā mātou i manaʻo. Te motu i pīhaʻi iho mai, ʻaita mātou hinaʻaro i terā parau. Te vai ra tā mātou. Tuʻu hiti. Tuʻu hiti. Te vai atoʻa ra tā tātou mea mau, e māʻiti atoʻa tātou. E ʻimi atoʻa ra tātou i te ara. E ʻere nā mea mai parau mai ē, ā, hōʻē ā ʻoutou mea taʻata, hōʻē ā reo tō ʻoutou. Hōʻē ā faʻanahoraʻa iō ʻoutou. Nō te mea, tā tātou e ora nei i teie taime, e au paʻi ia i Tahiti te faʻatereraʻa, hōʻē ā oraraʻa mai Tahiti e tae roa atu i te mau motu, ʻaita e haere. Terā tau ai, nō reira, mea faʻataʻa ʻē. ʻIa au te parau, e te vāhi ānei te ara, e te mau taʻata. Tōʻu te reira manaʻo. E te tāpae ra tāua i te hopeʻa o tā tāua paraurāʻa. I teie mahana, mea huru ʻōhie paha nō tō tātou mau tamariʻi, e haere haʻapiʻi i te pae o te ihi reo ānei, te pae o te hiroʻa tumu o teie mau pae moana tō tātou. E aha tā ʻoe hinaʻaro nei e parau i te uʻi ʻāpī, e hinaʻaro nei e haʻahōhonu tō rātou mau ʻite i roto i teie mau tumu parau? Tāʻu hinaʻaro parau ia rātou, e tāmata i te taiʻo. Taiʻo te mau parau nā roto i te reo, ā. Noa atu e manaʻo ʻoe e paʻi ia e ʻoe, ʻaita roa e pae matara mai nei. ʻIa mātau noa tō ʻoe upoʻo ʻia ʻapo mai ia rātou. Tae ā hōʻē taime, e taʻa noa ia ʻoe. E paʻi te mau ʻīrava tō rātou mau arataʻiraʻa. Hōʻē anaʻe iho. Hōʻē anaʻe iho, e tāmau rā. E te tahi atoʻa, ʻa pāpaʻi, mai tā Pōmare i mea i te tau e pāpaʻi. Te moe, te moe te reira o Pōmare. Nehenehe parau, te huru parau ihoā Pōmare. Te pāpaʻiraʻa, ʻua taʻa maitaʻi iāna. Tōna faufaʻa. Tōna faufaʻa. Haʻapiʻi atu ai ʻōna iāna i te pāpaʻi. Faʻahepo atu ai ʻōna i te mau tahuʻa e haʻapiʻi i te pāpaʻi. E aha ka tumu? ʻEiaha ʻia moʻehia te mau ʻāʻai. Nō te mea, ʻa parau mau, te parau ra tātou huri atu ā ʻōna. ʻUa tuʻuhia nāna i te hiti. Terā tātou e manaʻo ra tā Orsmond mea mau parau i ʻohi mai, ānei mea i piahia nā tāna mea moʻotua tamāhine, ʻo Teuira Henry. E riro ʻoe i te ai, noa atu ʻua tāpūhia nāna te papa nui ʻarioi. Terā rā, ʻua ʻohihia mai, ʻua tāpeʻahia mai te mau ʻāʻai, mau ʻāʻai tumu. ʻUa tuʻuhia i te hiti. ʻĒ. E Merehau Anastas, ʻua tāpae ia tātou i te hopeʻaraʻa o tō tāua parauraʻa. Māuruuru i te fārereiraʻa, e pēneiaʻe i te mau mahana haere mai nei, e fārerei ā tāua. Māuruuru. Māuruuru.